Ve tu nimla q'iie' va', ve tetz nitxaapka tu me'al Naab'a, as ato' cheel k'atz ma' ixoj xuaak, la tal chixoj ib'ii sqe, as jab'iste nib'an ixoj ivatz. Nunq'ile ex kajayil, ax ab'ista, ax ni ab'in in cheel tu q'ala'me' uva', ine' in Elanay, as in k'uchunsan tetz ivatz u chusb'alib'e', ve ka'va'l yolb'al ve jejle'l Xo'l Ak'ul. Ta'n Ta'ntixh se', as la uch aala chan sqe va', kam sti' u nimla q'iie' va', as kam nituche', as mo at itxak mo ye' nitxakone'. At chan nitxak unb'aj, porque a'e' nik'uchunsan uva' u tename' tu joltaj atinb'al ti' aj tx'akib', as a'e' nik'uchunsan u oksa'me', as jam iyolone' unpajte ti' aj tijle'm, as ti' aj unq'a tatine'. Kam la aal cheel vi' u tename' ti' u nimla q'iie' va'. Va' acha' koxh kopalsa chan u nimla q'iie' va', va' ye'l koj ch'oj, ye'l koj yaib' la uch chan sukoxo'l tan nimla q'iie' va', achan la qal chas ye' kola el chan itx'ixub'al q'ii u kutenam. La uch aala chan sqe va', kam sti' nib'anax chan kat u nimla q'iie' va'. A' e va' tal chachaj aaki, ve tetz kutxutx Mari' ta' chan chaj aaki q'ii aake' chi niqoksa chaj tan, echino' tu Santa María Nebaj. Ta'ntixh va se, ech jab'it unq'a yole' va'. Keche' va' at chan o' k'atz ma't ixoj tal q'opoe' aama va' la tal chixoj ib'ii sqe, as jab'iste va' nib'an ixoj ivatz. Cha'lax sekayil uve' ni ilon in, ine' in Ma'l Ijom, as cheel ine' eq'on tetz yol vunkab'al chusb'alib'e', ve jejle'l kat tu Simoq'ol. La uch aala chan sqe va', kam sti' as kam nitokkat u nimla q'iie' va'. U nimla q'iie' va', as a' nitaleb'al a' qoksa tijleb'il u kutename', o' k'uchun chan ivatz unq'a chusb'alib'e' cheel, tan acha' uch te b'ata' va' la kupalsa chan u nimla q'iie' tuk' saib', as tuk' xo'ne'. La uch aala chan sqe mo aal b'a'n u nimla q'iie' va', mo ye' b'a'n. B'a'n chan xu nimla q'iie' va', tan nimuxka' cha tire chin sukukajayil, as nukunuk' cha qib' sukukajayil, eche' o' aa Naab'a. La uch aala chan ka'o ayol vi' u tename' va' tuk ilon chan o'. Ex kayil uve' ni ilon o' cheel, acha' koch tu paleb'e tu nimla q'iie' va', tuk' saib', as tuk' xo'nib', ye' ko q'osib' la b'anaxi, kuxo'nita chib' sukukajayil. Ta'ntixh se, ech jab'. Cheel ato' va' k'atz ma't ixoj q'opo aama va' tuk tal chixoj ib'ii sqe, la tal chixoj sqe va' jab'il nik'uchunsa ixoj ivatz. Cha'lax sikayil, ine' ta' in Anxel, in nib'anon ok tzan ivatz vas unkab'al chusb'al va' jejlele' tu Nimla Salch'ile', va' ni aq'on el ch'u'l aal o'ch'onal aatz'aatz'ak. Buenos días a todos. Mi nombre es Ana Esperanza Cobo López, representante de la Escuela de Enfermería de Salquil Grande. Ta'ntixh se, as la uch aala chan sqe kam tokeb'al u nimla q'iie' va'. A' u tokeb'al u nimla q'iie' va', a'e' va' la max kumol qib' kayil o', as la chiib' o', qulsat a' sukuk'ul va' jit tx'akib'e' ta va', va' chiib'ichile' va' ta va' nu max kul kub'ane', va' k'uchun vatze' nu tul kub'ane' va' o' ixoj. La uch aala sqe mo b'a'n u nimla q'iie' va' mo ye' b'a'n. B'a'n chit ta u nimla q'iie' va' tan at kan chit u qa nimla q'iie' va' ta'n chaj q'esla chakb'aal. As ta'ntixh nu q'a ta pap u'e' va' nu tuk tulsa kisik'u'l. Ye'xhkam tu kutz'ejete', at kan chite' ta' tan a' va' Santa María tan nu kub'an cha ve' te' va te b'ey. Pal u chemel ma tu ya b'ey jejeb' vas kutxutx María vas kutustixhe'. Ta'ntixh va se, as la uch aala chen ka'o ayol vi' u tename' ti' u nimla q'iie' va'. Ex q'opo aama, ex chelem. A' che nuval chakan tzete va' la tilcha etib'. At ax va' o' ve' b'a'n axh ti' vas b'a'nla tzie'. Y tan ti' arinax kan kuch'ixvisa kaxh qib' ti' tenam tan ato' ta tu nimla q'ii cheel. Ta'ntixh va se, ech jab'it iyol ixoje' pa va'. Cheel la uch aala chan ab'ii sqe, as jab'iste nab'an ivatz. Ta'ntixh, munb'ie' in Kat'ach', nunk'uchunsa ivatz u nimla chusb'alib'e' ti' tichajil tenam. Ta'ntixh va se, as la uch aala chan sqe va' kam nitokkat u nimla q'iie' va'. U nimla q'iie' va' a'e' nu kupaasa kat iq'iiaj kutxutx Ma'le'. Nimtalche' tan a' iq'iiaj ke' tan iq'oksa, as axhleb'al kupale' ve' ma'l u q'iie' va'. La uch aala chan sqej kam neetxa ti' u nimla q'iie' va', moj b'a'n moj ye' b'a'n? B'a'n tan u kuk'uchunsa nimal unq'a qatine' ve't tu vatz kutename', tan ni qil ve't cheel as ile' ni tx'exu ve'te'. As a' la kub'ane' va' la q'oksi txaakb'a, as a'e'. La uch aala chan el ka'voj ayol vi' u tename'? Ta'ntiixh axaj kajayil ex, chiib'eb'al ku'ipaasat uma'l u nimla q'iie' va', tan axhleb'ale' ta u nimla q'iie' va', ak kutxutx Ma'le' la atin sexo'l kajayil ex. Ta'ntiixh b'a sees, ech qab'it viyol va ixoja. La uch aala chan qab'i sqe, as kam sti' u jab'iste va', kam maj ayol la aal chel vi' u tename', ya que tuk eloch ave' ta sti' u eejle'me'? Un b'ii in, in Matmex, as ni va' ma'l q'iilam b'axa site jank'al ex ni ilon o' tu qajsan yole' va', pues aak u iche' che la kupal Tiixh atz sevi' sijununila. Cheel k'ulel qib' tu ma'l u aj chiib'al q'alame' va' kat oya'l che la kupal Tiixhe' sqe. Ti' kuk'uchunsa chan ivatz unq'a xuake' ve' tuk itx'ak cha tib' pate' ve', ti' tok chan ve' tu ma't tijle'm cheel, as tuk vaq' cha ve't kan u vijle'me'. Nuntxuq'txune' tan u vijle'me' va', as ki kach kat ok atin o' tu jununaj atinb'al, kat b'ex vootzi unq'a xuake', kat b'ex vootzi junun tu txumb'al, tan ni qile' va' va'l in chit qatin sukujununila, as nunchiib'e' tan nimal txumb'al kat taq' kan sve. Ta'ntiixh b'a ses ta. Uch aala chan sqej va' kam tokeb'al u nimla q'iie' va'? U nimla q'iie' va', pues, ti' kutxaat uma'l u xuaak va' la b'en k'uchunsan ivatz unkajayil o' ixoj, tan uma'l u xuaake' uva' tuk txaapoj kan as ixoje' va' en aq'on ootzilo' kam tatin u qatine' u kutename', kam toksa'mil u kutename', as kam techb'ub'al u kutename'. A'e' de ve' a' u xuake' tuk txaapoj, a' qal uva' la b'en taq' ixoj ootzilo', eche' kat unb'ana. Nimalaj kam b'ex vaq' cha ootzilo' tu junun taj atinb'al, as ni chiib' chan unq'a vitz'in vatzike', as echat in pate' nunchiib'e', esti'e' tok u nimla q'iie' va'. La uch, kam neetxa tzaj ti' u nimla q'iie' va', moj b'a'n moj ye' b'a'n? Pues b'a'n chan ve' sunvatz as b'a'n ta', pero at ka't uxh ka't qitz'in qatzik va' va'lax vatz chajaaki. Ve' sunvatz as ch'i'mal chan xe' ta' ve't ta'ne', tan la qal cha kan vi' unq'a tename' unpajte va' ch'i'mal koj kupalsi ve' chan u nimla q'iie' va', k'atz ka't unq'a qitz'in qatzike' la qale' va' ye' ko va' k'ax ko, ye' ko va' ixvib' at sukuxo'l, tan uma'l u nimla q'iie' va' ni tuchi as ch'i'mal chan xe' ta', a' ni tal unq'a qitz'in qatzike' ta' va' la kuq'elu qib', tan ech te sa' ta' ve't qitz'in qib' sukujununila. As la val kan vi' unq'a tename' va' uma'l u nimla q'iie' va' ni b'anax chan as ch'i'mal chan xu, a' ni tale' va'. A' ni tal unq'a qitz'in qatzik q'oq'ole' va' la chiib' o'. As unq'a vitz'in vatzike' unpajte va' ye'xh ni tok chan ti' u nimla q'iie' va', la qale', pues, la qaq' ka ma'l q'iilam ti' chajaak va' la ul chan chajaak sukuk'atz, tan ch'i'mal chan xe', chiib'i ch'i'mal chan xe' ve't ta'ne' va' la val cha ve't kan site unpajte va' ch'i'mal ko kupaasa ta', ye' ko q'osib', ye' ko yatz'ib', ye' ko ixvib', as ech chan xe'. Ta'ntiixh b'a se man xe't, ech qab'i chan iyol u q'a xuake' va' tuk ooch ave' ti' u tijle'me'. Jatva'l axh va' kat ilon chan ia, jatva'l axh va' kat ab'in chan iyol unq'a q'opo aama va' ni tal cha kan chaki kam ni tok kat u nimla q'iie' va' ni b'anpu va' tu kutenam Na'b'a. As la qootzi va' jank'al chit o' kumool, at qokeb'al ti' unq'a qetz b'anile', ti' unq'a qatine', ti'aj kub'anat kunimla q'ii, kuyolon tu kuyolb'al. As at qokeb'al unpajte ti' kutiichajil, echat kuxh unpajte va', ti'aj kuchusat qib', ti'aj kub'anat b'a'n ti' unq'a qatine', ech kole' u kutiichajile', tulaj qatinb'al uva' vatzul kuxh qatine' la ib'ane', ech kole' va' ni b'an unq'a q'opoe' va' tuk ital cha chaama va' tatin u kutename', eche' unpajte va' tal cha chaama u qatine' va' tu ma't atinb'al, chi chake' va' ni taq' chan chaama va' Me'al Na'b'a. Ch'o sq'ilam ite sikajayil, as ta'ntiixh b'a sete va' kat etab'i cha vi' unq'a txumb'ale' va' kat tal cha chaama, ech kole' unpajte. Ni tal cha chaama va' u qoksa'me' si' ku la sotzi ta' chaama, ni tale', tan a'e' va' uma'l u qetz b'anil va' at kan ta'n tiaal mam kuk'uy. As la kuqoksa ti' chaak va', tan a'e' va' ni k'uchunsan o' va' o' tiaal mam kuk'uy. Tu ve't kaxhlan, pues, o' maya cho la qal si', tan o' tzi mas qamitz'in atzik va' tu nimla tename' va' Tx'a'il Ixi'm ch'o sti', as nimalaj tatin unq'a tename' at chaak va', va'le' unq'a tatine' as va'le' viyolone' unpajte. A'e' va' pate' ni taq' chaama ootzilo' va', ech kole' kat tal u Me'al Na'b'a va' tuk kat kaay tu tijle'm, va' ni tal ixoj as kat xkatzay, kat in kat b'ex vaq' ootzilo' u qatine', ech kole' u kotaline', u qoksa'mine', kuyolone', as kutxumb'alile', ta' ixoj ni tale', as ye' ko la kutz'ej kan b'a vitz'in vatzik ni qile' va', tu unq'a vee' vee' kat yolon ka chaama tu ch'ich'e' va' ni til po kat uxhchil ve' kucheel sete, va' at u qoksa'me' va' na ile' xe' chaama. U q'inae', unq'a kuentixe', u cintae', u ixb'u'je', u k'alb'ale', as ta'ntiixh sete va' kat etil che u va', as ti' ch'eb' ku la ch'a ve't o' pajte tuk' ma't aq'on, va' ni qaq' cha ootzilo' sete, va' tu unq'a ch'ich'e' va' ni xaansan unq'a kuka'yine', unq'a qatine', as tu kuyolon unpajte. A'e' uma'l u txumb'al ni taq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil, tu K'ulb'il Yol Twitz Paxil, Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala. Kajayil o' ni txemon u paleb'em.